Halo kawan-kawan, kembali lagi di channel Tayo. Kali ini aku nak cerita tentang Pasar 16 Ilir. Kami waktu jalan-jalan sama emak sama bapak aku. Mama aku tuh di sana kecopetan, tapi bukannya malah sedih dia, dia malah ketawa-tawa. Aku tanya sama emak aku, "Mak, ngapo kamu ini ketawa-tawa padahal kecopetan?" Jadi, kata mama aku, copetnyo bengak. Agek pas dio nyetor sama bapak kau kena terajang dio tu. Disuruh nyopet wong kayo, malah aku dicopetnyo. Nah, dari sanalah kawan-kawan, kalau aku baru sadar kalau aku ini anak preman 16 Ilir. Pantes bae bapak aku katanya nak ke kantor, nak ke kantor tiap pagi, balik malam. Ke kantor tapi pakaian urak-urakan. Dak rapi cak wong pergi ke kantor, pakaian rapi, celano necis, sepatu bersih, rambut tipis, macam-macam lah. Rupanya kantor 16 Ilir. Kantor pasar preman Pasar 16 Ilir. Pantes bae mama aku ketawa kena copet. Eh, rupanya mama aku omong ke bakal lagi dia nyetor, kena terajang ke. Mama aku tahu isi dompet, kertas galo, kertas isi utang, kata mama aku. Makanya mama aku tu ketawa. Dompet isi kertas catatan utang dicopetnya. Uh, ya ada-ada bae lah. Bos copet kena copet oleh anak buahnya deh. Sorry, it's DJ.